Me spiegarà sta fasenda? Oh, ea dixe che ti xe fredo. E mi ghe go insegnà ea maniera de sgiasarte. Xe questa a promesa che ti me ga fato stamatina? E che promesa? Ma no gavemo restà d'acordo che no ti vegnivi più qua? E invese dopo go cambià idea, par cosa no poso vegnir in sta casa? Sogio un omo, forsi, che ti gabi da aver gelosia? E no rieso a capir co che intension che ti vegni. Ah, ti ga paura che vegna par disturbar el to matrimonio? E par cosa? Nualtri semo do boni amisi. Gnente più. Vegno par distrarme, par rider, parché go anca mi dei bruti quarti d'ora, dei momenti da seno de nervoso. Vojo distrarme ridendo un pocheto ae spae de sta zente. Ti o sa, Eva, che mi no so pedante, ma in serte cose no rido e no scherso. Esato. Co mi ti ga senpre schersà. Ah, co ti, co ti! Mi no gavevo na dote. Difati, mi no vojo che a dona che forse sposarò gabia da eser el to bagolo. D'acordo, sarò stà lesiero, gavarò fato sentomie matae, tuto queo che ti vol ti. Ma de mi, nisuni ga da rider. Ma sì, ti ga rason. Mi no so degna de vegnir in sta casa. Mi so na dona che se ghe va a farghe visita ea matina, de scondon, par dirghe de no vegnir in casa de so promesa sposa, e se dà in premio la strasa de vento. Sta fasendo da comedia, va. Via. Vojo dimostrarte che no so gelosa. E che tegno ancora el to decoro, po andarò da Nina che me speta. Ah, te asicuro che no go bisogno. E el cavalier no ga bisogno. Co tuta la to prudensa, no ti te ga inacorto de chi che voria torte ea polpeta dal piato? Cosa ti voresi dir? Tien d'ocio quel orseto de mar. Chi? Tonin? Oh, ti o fa par meterme un spin, xe vero? Che o digo mi, gnente de grave, sastu, ma ricordi lontani. Bromboe de saonada fate al balcon. E ti come o sastu? E so anca che so sorea anca ghe supia soto. Ah. So mario no xe cavalier. Ah, no, ma dime, ora vojo saver tuto. E via, che queo che savevo te go dito. Donca, vedistu che me ocupo de ti come na sorea al fradeo. Donca, qua, fradeo, co e bone. Se no, guera. E ti sa che co mi no se vinse, né se inpata, ma se perde. Ah, arga, arga. Eh?